And start imagining a planet dotted with lush green valleys and sparkling rivers. A planet where children play together, climb trees, singing and laughing. Then one day, ominous clouds gather over the planet. People create differences among themselves. They set up mental barriers and tensions due to communal intolerance. People no longer feel secure, and we dream of the future free of war, where peace and justice reign. Children should be taught tolerance, patience, preservation, and belief that all religion lead to the same supreme power. हिंदू ना सिख ना ईसाई ना मुसलमान बनाया है, मालिक ने तो केवल हमें इंसान बनाया है। इंसान ने इंसान से क्यों ये दूरी बढ़ाई है? बंदे हैं एक रब के, हम सब भाई भाई हैं। फिर किस बात के झगड़े, फिर काहे की लड़ाई है? तो चलिए, एकता के महत्व को दर्शाते हुए आइए देखते हैं हमारी अगली प्रस्तुति क्लास फोर्थ के इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ। नफरत की लाठी तोड़ो, लालच का खंजर फेंको, जिद के पीछे मत दौड़ो, तुम प्रेम के पंछी हो देश प्रेमियों। देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। नफरत की लाठी तोड़ो, लालच का एकता के सूत्र में बंधकर कैसे अपने देश को आगे लेकर जा सकते हैं। Future may seem black and uncertain, but it is never too late to learn from our mistakes and begin a new life. टुकुर टुकुर। ये क्या रुचिका? टुकुर टुकुर? टुकुर टुकुर क्या? Yes, ladies and gentlemen, it is the next performance, Tukur Tukur, itself telling its own story, which is really enjoyable. The best thing we can do for our children is to allow them to enjoy themselves, to allow them to be strong, and to allow them to experience life on their own terms. हमारे बच्चों के परफॉर्मेंसेस ने तो आपको टुकुर टुकुर देखने के लिए मजबूर कर दिया, क्योंकि ये जश्न, हमारा ये फंक्शन साल में एक बार आता है और ऐसी मंत्रमुग्ध कर देने वाली परफॉर्मेंसेस आपको एक साथ देखने को आज ही मिलेंगी। तो तैयार हो जाइए टुकुर टुकुर देखने के लिए क्लास सेकंड की इस प्रस्तुति को। Really, रुचिका, हम तो इन्हें टुकुर टुकुर देखते ही रहे। जिम्नास्टिक। जिम्नास्टिक एक ऐसा खेल है जो शरीर को सुचारू रूप प्रदान करने के साथ-साथ मजबूत और लचीला बनाता है। अब यह ओलंपिक खेलों में शामिल होने के कारण काफी लोकप्रिय हो गया है। इसके जन्मदाता मार्कुस डी सेलिनो हैं। फ्रांस में यह शिक्षाप्रद व्यायाम शुरू करने वाले ये पहले व्यक्ति हैं। यह पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए लाभकारी है। अब ज्यादा समय ना लेते हुए हम आपको दिखाते हैं जिम्नास्ट की एक शानदार प्रस्तुति। Good evening, everyone. To keep oneself healthy, fit and fine is very important. It is essential to exercise daily or to indulge oneself in some kind of sport. Apart from keeping a person physically fit, it also helps one to maintain mental fitness. It is an old saying that a healthy mind lives in a healthy body. The exercises like jogging, aerobics make one fit and fine, but it's not easy too. You can see and judge yourself by watching our next Scotian, Prachi Chandra, going to perform gymnastic act in front of you. You will be amazed to see the flexibility of our Scotian, Prachi. So go ahead and welcome her with a great sound of applause. Good job. Well done. So friends, again it's time to reward our scholars. So for this, I would like to invite on stage Honourable Headmistress Ma'am, Mrs. Madhu Arora, Manager Mr. Dishant Arora, respected Principal Ma'am of St. Andrews Scots Senior Secondary School, Mrs. P.L. Rana, Mr. Jagdish Soni, Mrs. Kavita Soni, Mr. Rohit Rana, Miss Jaya Soni, and Mrs. Bharti Chawla. On stage, ma'am and sir, please come and reward our scholars. नलिनी जी, कमलिनी जी और उनके गुरु श्री जितेंद्र जी, मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि आप मंच पर आएं और हमारे इन बच्चों को पुरस्कार देकर सम्मानित करें। Good evening to you all. Now it's time to reward the brilliant students who scored second position in the academic year 2015 to 16, and we're really happy to announce the names of the Scotians who scored second position. Good evening to all you all, the guests, parents and friends. I'm going to announce the names of the students who really put in effort and scored good and getting second. Karthik Mishra, son of Mr. Rakesh Mishra and Mrs. Rekha Mishra, class nursery. Pankaj! Gurpreet Kaur, daughter of Mr. Manmohan Singh and Mrs. Poonam Singh, class prep. Ahil Sethi, son of Mr. Nathuddin Sethi and Mrs. Salma, class 1st A. इधर से आओ ना। Aman Khan, son of Mr. Kesar Khan and Mrs. Farah Khan, class 1st B. Diya Mehta. Diya Mehta, daughter of Mr. Kishore Kumar and Mrs. Sunita Mehta, class 2nd A. Sakshi Garg, daughter of Mr. Gaurav Garg, class 2nd B. Shaurya Jain, son of Mr. Amit Jain, class 3rd A. Hiten Ahuja, son of Mr. Mahendra Ahuja, class 3rd B. Aditya Behra, son of Mr. Dilip Behra, class 4th A. Shweta Verma, daughter of Mr. Sanjay Verma, class 4 A. Simranpreet Kaur, daughter of Mr. Sujit Singh, class B. Reba Mirza, daughter of Mr. Shadab Mirza, class 5th A. Chetan Deora, son of Mr. Gauri Shankar, class 5th B. Haider Ali, son of Mr. Mohammad Abbas, class 4th C. Reva Dhingra, daughter of Mr. Anup Dhingra, class 6th A. Aksa Munal, daughter of Muhammad Yunus, class 6th B. Harshita Bhaskar, daughter of Mr. Deepak Bhaskar, class 6th C. Dear parents, आप तालियों से इनका हौसला बढ़ाइए। तालियों के लिए बार-बार आप लोगों को बोलना पड़ रहा है, ये आपके ही बच्चे हैं। And they are our shining stars. Please appreciate them. Thank you, ma'am. Thank you, sir. मैं एक बात चाहूँगा कि आप जानते हैं कि जैसे दाल में नमक होना बहुत अनिवार्य है, और मिठाई में चीनी अनिवार्य है, इसलिए किसी प्रोग्राम को संचालित करने के लिए एंकर बहुत महत्व रखते हैं। मुझे बड़ा अफसोस है कि आज मुझे ऐसे ना करना है। जोरदार ताली नहीं मिलती, बच्चों को मत दीजिएगा, एंकर्स को दीजिए, जिन्होंने प्रोग्राम जमाया और सारे विद्यार्थियों को आपके समक्ष बड़े रूप से प्रस्तुत किया। जोरदार तालियां। नहीं, नहीं, आपको मजा नहीं आया। मैं तो कहीं भाई को लेंस ना दे रहे हैं। भारत में जाता है, तो ये तो भारत है, और भारत में लक्ष्मी है। जोरदार तालियां। हाँ, ये बात, जिससे कि बच्चे भी सोचें कि हमारे अभिभावक हैं, वो हमारा ख्याल रखें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। Thanks a lot, sir. Thank you, ma'am. Thank you, sir. मोना मैम, क्या ढूंढ रहे हो आप? रुचिका, मैं सोच रही थी कि हमने अपनी ऑडियंस को डांस के इतने फॉर्म सिखा दिए, लेकिन ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ? Oh yes, I was about to mention the flavor of ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਸਰਸੋਂ ਦਾ ਸਾਗ, ਤੇ ਲੱਸੀ ਹੋਵੇ ਨਾਲ। Punjab is famous for its food and muscular man called Gabrus. Class 7 presenting their heroic deed with flavor of grand Bhangra. Please welcome them. Music makes you feel and a song makes you feel a thought. तो चलिए, आपको सुनाते हैं हमारे स्कूल के एक एक्स स्टूडेंट शिवम भल्ला की एक मेलोडियस आवाज़। हीरे मोती मैं ना चाहूं, मैं तो चाहूं संगम तेरा, मैं तो तेरी सैया, तू है मेरा सैया, तू जो छू ले प्यार से, आराम से मर जाओ। आजा चंदा बाहों में, तुझ में ही गुम हो जाऊं, तेरे प्यार में खो जाऊं। सैया, सैया। Clap! Come on! मेरे दिन खुशी से झूमे आए रातें, पल पल मुझे डुबाए जाते जाते। तुझे जीत जीत हारूं, ये प्राण प्राण हारूं, हाय ऐसे मैं निहारूं, तेरी आरती उतारूं, तेरे नाम से जुड़े हैं सारे नाते। सैया, सैया, बनके माला प्रेम की, तेरे तन पे झर झर जाऊं। बैठो नैया प्रीत की, संसार से तर जाऊं मैं, तेरे प्यार से तर जाऊं। सैया, सैया। जहाँ किसी से कोई मतलब नहीं, कोई तनाव नहीं, कोई चिंता नहीं। मतलब है तो सिर्फ खेलकूद और मज़े करने से। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनका बचपन काम करने से शुरू होता है। अपनी परिस्थितियों के चलते कमाने के लिए वो घर से निकल जाते हैं। मेरी सबसे गुजारिश है, जो पढ़ लिख कर देश का भविष्य बदल सकते हैं, उन मासूम से श्रम कराकर उनका भविष्य अंधकार में न बदलें। पढ़ने लिखने का सपना सजाना अच्छा लगता है, रोज शाम को पार्क में खेलने जाना अच्छा लगता है। मजबूरी ने कर दिया वक्त से पहले इसे, वरना सिर पर किसको बोझ उठाना अच्छा लगता है। Child labour is a curse. It makes the life of small children worse. Please eradicate it from the society and pray to the deity for making the world free of child labour. So, ladies and gentlemen, let's welcome the students of our school presenting an act of child labour. बेटा, stand से बचो। Just like every year, this year also, we have launched yet another edition of our school magazine, Blossoms. I request the Honorable Headmistress Ma'am, Mrs. Madhu Arora, and Manager, Mr. Nishant Arora, to come on the stage and inaugurate the school magazine, Blossoms. Ladies and gentlemen, our new magazine, Blossoms. Blossoms contains a collection of articles, stories and poems. It has a great educative value. Especially our cover page. As you can see, our cover page depicts the creativity of our students and showcasing the inherent talent of our Scotians. It is really beautiful, isn't it? The school believes in learning by doing, and our cover page is fully justifying this statement. From top of mountain Himalayas down to the Indian Ocean, Mother India is known as heavenly blessed country in the world. Years have passed, but her cultural and traditional values are still alive. Her love and affection reflect in Taj Mahal. For every Indian, India is the best. The glory of India, melodious queen Lata Mangeshkar, pure and divine Taj Mahal, Zakir Hussain's tabla, star of the millennium Amitabh Bachchan, and what not. East or west, India is the best. ऐसा सिर्फ कहने के लिए नहीं, वर्ल्ड में जितनी और कंट्रीज हैं, वहाँ के लोग कहीं पर भी जाएं तो वो अपना वतन मिस करते हैं, लेकिन हमारे इंडियंस ही ऐसे हैं कि जहाँ भी जाएं उन्हें अपने देश के लोग मिल ही जाते हैं, या यूं कहें, हर देश में मिलेगा एक मिनी इंडिया। इसीलिए तो सब इंडिया के दीवाने हैं। इसी दीवानगी को दिखाने आ रहे हैं हमारी अगली प्रस्तुति में क्लास 4 के ये बच्चे। एक सितारा। दर्शाने का एक सर्वोत्तम साधन है। देवी की उपासना हो या फिर कोई त्योहार या फिर कोई रस्म, कोई रीति रिवाज, लोग अपने अंतर से नाच गाकर खुशियां मनाते हैं। ऐसा ही एक उत्सव मनाते हुए अब आपके सामने आ रही हैं हमारी ये गढ़वाली बालिकाएं। Garhwali people are the ethno-linguistic group who primarily live in Garhwal. So, the girls of class 7 are going to present the pure Garhwali folk dance, no artificiality, reflection of simplicity and unique culture. Beautiful performance. Belly dance is difficult to do. Don't you think so, Mona? Yes, it is. पर क्या हो गया रुचिका, एकदम से belly dancing? अरे, belly dancing is the next rhythmic and magnetic dance performance going to be staged by our students. Belly dance is an expressive dance which emphasizes complex movements. It is difficult and different, both in costume and dance style. So Scotians can't leave this Middle Eastern folk dance either. नृत्य एक पूजा है, तपस्या है, जो केवल पैरों की थाप का गीतों के लय से संबंध तक सीमित नहीं। हमारे चेहरे की भाव भंगिमाएं, हाथों की मुद्राएं, सब मिलकर एक गीत को जीवित कर देती हैं। इसलिए हर नृत्य शैली का अपना एक अलग नाम है, पहचान है। ऐसी ही एक शैली बेली डांस। बेली डांस जो अरेबियन कंट्री से बिलोंग करता है। तो आइए, लुत्फ उठाते हैं बेली डांस का इन प्यारी सी गर्ल्स के साथ। Amazing. Amazing.